ल खाएको हो। ल, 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 अब हम आइबे न कोई पारी दे। साला भगवान बल पैसा न लागो, बाप रे बाप। बात खतम। ये ना होवे, होई जाबे। भइ गेल। ये भगवान साथी रहे होला। आइले भुलाई ले त हम गाउँ रोक्ने वाला लुके। हिम्मत कर ले, हिम्मत, हिम्मत। नि त बोला ले ले त अब आइ। आइले त भगवान लाख ठाकुर नाम दे। ल, ल, जा। मुइ ठाकुर नाम दे, लाख मोर, आई छटा में आया न तू। भइ गेल। आशीर्वाद दिए दिबो। उला कि लिबो, पाठा पाठा दिबो, धुलारो माने होली पाठारो, जाओ इतना लो। कठार का सुन, कठार। बुरा ना माने होली है। पिता, पिता, सुन रे, पिता। बुरा ना माने होली है। ओए, ओए, कठार बेटा, ओए ओए। ले, मोर आइले कि, मोर बाल, मोर लागा कि, तोर आइले से परमाल लिखे। ओए, ओए, से जवाब दे। देख, ए देख, मोर कथा हलो जे, कुना करेचु गु, चक चक करेचु गु। ओइना जवाब दे। ओइना, ओइना। ले, हगुने नि, हो बिचार करे। ओइना जवाब नि दे। त कोक ना त कोक ना। जाने का चुरोटा। मोर बाप ना देखे निये गेछे। ओइना जवाब दे ना। दाँत फाटिए मारि। इता सुने, जा। मोर माइला सुधु बड़। एन्ति के आला जवाब सुनलो, कइते गेले हामार नि कम्प्युटर राखि दिए, उहाँ कपि लेखा थाके। बड़ माइना, ओइ जे। तब बड़ माइना बिचार जाबे, कता घुरबे नि। नि, नि। बड़ राखि पारो नि। मोर बारो राखि पारे भाइ। लेकिन इहाँ कइ देखो, तोर एइ कथा भाबि केन करास गो? ओइ आमार केन करास गो? ओइ, ओइ, एइ गो, बाबु। आमार केन करास गो? काहिनी दिलि। मुक कथा भाबि, एइ चिने दिस गो, कथा भाबि। नि हबे, नि हबे, देखो। मि आला त, आला त, तोर काका आर मरि गेले, ने तोर काकार नाम ने कहि, ने ससुर नाम ने कहि। जाबि नाम कहि। आच्छा। ससुरेर नाम निबो, ओते पिण्ड कबाय हबे, कबाय हबे। के मरल गो, बोले, फलाना। नानि आगे आगे जानि। मोर भागा नाम निबो, मोर भागा नाम निबो, मोर हालार नाम निबो। बोले, लास्टत कमा आछे। तुइ अन्तिम जखन हति ना, बा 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 करिस दे मुख करे। हति ना, हति ना। ना, ना, उद्धार करो एखन। बन्धु बलिया। कथाटा नाम नितम। ना, तार नाम कि रे? नितम। भाङेन कि रे? नि, जमा करल त, ओखाने ना, मोर भोज करिया। एइ ठिना, एइ ठिना, ओखान सुनते उड़ो। हालदो। ए, हालदो। ए। सब आगे बेड़ाते नेइ, कि जानि? आजका दिन केन रे? आजका दिन हासे। सब पुगाइ देन। आजका दिन हासे, दिन करे। आज आमार कुण्ड बाप गाड़ि चला घर कि? निबा, घर निबा। नि, नि, आज आमार आजका दिन रले, आजका दिन रले कि हबे? नि, घर त ना दिया आला। माने, खबर त अगि माने पाठाय दिछु। ताज्जिला कुण्ड बाप गाड़ि ला चला कि? गाड़ि नि चला जाबो, घर चलि जाबो। त? आजि गाड़ि निते कुण्ड बाप त गाड़ि चलाबु त, मो कोना मुइ टा गाड़ि। मुइ आनबा नि वाला, ओइ खुसि करे आनबि। आजि कुण्ड बाप त गाड़ि चलाबु जाबो। चलाबि ना कि? मुरा सारि पटरा सुने। त मा बोले रोक ना, हामार घर रबि। ओइ रङला कुना राखि दिस कि के? इरो दिन। ए, हुति राखिचु। इरो रात। हुति आन। इला अगर इला लागा बलमो, बक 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 करे। चापानि खोला चापानि खाइलिमो, भातेर खोला भात खाइलिमो, तान्दुरि भात खाइलिमो, बानाते मुखान जखन घर पालान दिमु। दे रे, चुरोटे दिबो ना कि रे? हाँ, हाँ, हाँ। तोर बाप त गाला खुला दिबो। जा, पुगाइ दिबो, बाप छोड़ि चलि जाबो। हालो हालो नि खोला देबे नि? हय त। आज पञ्चमरा लोक कितना खुसि दिए आपना हाल, देखेन, एखान से परीक्षा हते हते अमेरिका सम्म पुगे ना आला लोक। त अतदिन माने हामि लागबे कि, अतदिन थानि कि